Hona o ku dedê mi kişt, ney ra vêşî bî. Nûyê ma bî çarnay bî, şi hekya bi. Yanî, rast tera bo Huseyîn, o ku dedê mi kişt, her gurek de ci de nî jû ler ra kawin va, rast tera. Tî vanê, dedê mi ya. Kerem, en son, tahmînen en son pesi çi mal seydaro kiştî pêramûna ma Sînagize? Yanî pêramûna Çermûg en son, en son pesi tahmînen çi mal kiştî, verî çend serr o? Ez qeçek bîyo. Ha. En son ti qeçek nêbî, ti belkî çinî bî. En son ez şî esker, ez esker ra amo. Ha. Hona bî. De Emer ke mi veyna mi, Emer ke amo ha. Va adi ma şin Donegî. Say. Ma şin heta çay ver şinî Donegî. Mi va Emer, mi va bê ma tewr şin Dolak. Va mi îzin nêgurto. Yarın çay îzin da, ma îzin, tam îzin kam de bî. Ma pêro xo ra, Emer peyser ame, mi zar da pir şi derdi, qiçir şi Dolak, ey tenya ha. Nizonî. Yanî qeriki şi, belek mi. Şi, yanî, evi kirgili mi ters evi koyduk biraz. Ya, ama avare şey diyor. Nê va Emer o, ez meyi mefa. Ez daha şey diyor. Ama şi, rayak ke Dolak de yine şey, İsmail ya. Ez kewto ray di. Şara bo ya, mi ra. Tera ta wayê mi, yanî serê mi. Nêrî wayî? Yavaş, yavaş, yavaş. Ya, ben de hokaş çok geliyor. Ya, lu da var. Şimdi pesa. Eke heywan da bir yerde ama biraz daha olacağım. Bak. Kayê kontrolî alırsın. Bak, o Homla bûye. Teze, teze ama hocam. Teze mi? Mesela yok. Neyse. Ma bi ne? Ama ne? Ma er co. Ne yaşar yanî? Bir dakika da. Bu kaç kere ya, vay, pey. Karşı polise. Ha, yanî îşî o, he? Verici kendisine çekî. Îşî o yoksa çi yok. Tarih yok. Tarih yok. Îşî o. Rojnê, ha. Öyle karşı olan polise kana. Ne karşı polise kar kano. Falan bir Sîra raysara rawê beskileyna baba ra. Deda Hesen ra tê sekenê û Resûlê ma wa pîya bira de nêyeno. Resûl yeno veng nêkeno. Ma ke veng nêkeno. Bira nê ma ke veng nêkeno. Xalî kişîya. Ma demirê ma mi pes kişa. Ha, va. Da gol ma, va. Tabî, kotî kişî mesela, ci ra mi kişî. He. Sim mesela, Resûl nîno, to seyre oyuk yanî. Ya, lafı şimdi. La oğlum, to kişî ra, to konsekar. Kelê ci, verê ci, marê ci, pir neyse. Da tî çi ben yanî. Ne boş yok bir şey kez ha. Bu kapı siliyorum, benim ha, mundi bese, mundi gayri. Bir paçı kipay. Varajî pawlo. Varajî pawlo. Varajî name. El varajî kar holdesla. Kere sebebi, polemikum şimdi. Ya. Şimdi bir tane belki ben burayı millet. Ya. Kalkıyor, kalkıyor. Niye koyuyorsun sen? Ya, sen ne kadar istiyorsun, bana ne? Ya, ne kadar istiyorsun, bana ne ya? Nika bîya se telefon kardê, cep telefon. Ama zaman kuşî de cigare pişiyor. Zewcî mi kar qutî ra, kar qutî ra. Zimistan o, vergî yenê ki, zewet nîyo. Ha baba, de baba, ama hor de bî ki, ema ginî ginî amber yena, marimê merşê. Bî hewade, hewade. Bî baba, bes ko var o, kela, mi goş nanê, el Hesen yet nêşiya, el dişan da buraya bir goş diyen. He. He. Îva keko îmşex goş, ziqare kuro. Wala ya ci ra va belasenî va pes kişta va. Na va keko ma pesa min a va. Resûl mi rê va înî va gelen tu minê pa va. Gunî bî hindok vewr bî gunî bî min rês çarnîyo. Va mi kar bî ewro so va de gerîno va. Min danî. Mi dî vat ma, ey ya ma bê şima kuro kes na seyda sî. Ziqar kuro be, ha? Ziqar kuro. Darwasa de kewlî pê do halo rastede ki şima dî. Halo rastede. Ma zerrî şima rê goş nîyo. Her goş nîyo. Dedê ma va goşê xo qesî beno. Ma de to nî, ma to nî yanî. Pîs nî. Bîrî ver va qewmek va, kule heta xo sacî. Goş amo keye, lamo darbe yî. Ke çî yo, qeçeke ma çin ya, von qeçek çin sa. Eno pîle tenya. Nêro uç ki. Ya. Pesa ma yaş. Ya. Bana bak. Ya bak, bir şey var. Sor var mı, pare nê Ya, biz nêmena? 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 Sor abi ya. Aşım kaçar. Bak, bak. Yok, şahane var su. Ne varı zü belli, ne teberi zü belli. Siyahının boya. Aslında tenis zoba dekle da. Sıcak mı? Da nur kıyı ne var pek yani. Ka o cigara mı gara çıkmasın. Ha, iyi ya. Sonra. Ne diyor, şey mi? Ne, ne, Türk yiyeceğim. O cigara işte. Evet. Ama cîgerim kar varî abi guru. He. Derse ma goştan. Koçum ne beyinde? Mustafa sen de sokağa çıkın. He? Yok, sıcak. Ha, biraz bir odan alsana. Yok, şey, şey. Goş ma kar varî. Yok, yakın var. Birinci kat var. He. Derse cik peyda yani. Soğuk. No qirê bê ma xo cîger bû, ma ra zê ma ra heraman. Ha, bize şerî. Bize ray. Qirê ma şo, onu jû bina ma, onu jû bina ma. Hani bu ayık bir bu Türkçe nayık. Şi ane, şi ane sefer. Ne kasnayı ya ema, bu ya ben ama ben. Ya, ya. Bak öyle bu ne kadar. Bu ya bu var. Abi ya, bak bir şey olmadı. O kadar. Onu neyse, çok, ama sonra berdiş kelim abi yani. Tecrübe yok, biliyor yok. Ya. Baba. Kalmadı. Kaldı. Yok, abi yok. Biri birbirini bu sabahlar bir kişi aldı, bol bana ben ama. He. Hayır, ben ina mi xazeyên verk keme. Verre? Verk de ma yanlış oldu, Emre Hacı. Ha. De, böyle var, dura tenişe şunu var, taru, dur. Şimdi. Sima lê naw ser tabii. Ha, ha. Va, asıl vakit şunu, va, hazır ki, ha, va, ma ne? Abi, ben tutuyorum. Pes kısa. He. Pes mi? He. Ya bana pes. He. Ya bana pes be, ya bana ara biraz şey, bana. He, ha, bak, bunu biraz şey. Ben fazlayım, bu kötü ya. He, tabii ya. Neyse, artık ben onu sevdim. Halledeceğim. Halledeceğim. Ey, ey, ey. Bak, sen ne halde bir pese yabancı, bire yabancı ya. Ya. Ne bire sen niye var? Ne yabancı ya, bak şey mi? La, son, o son, la, o. Ha, pek son. Verê tahmînen çend serrî keno? 40, 50 bena? 50 bena. Daha çok. Şerbet senin dudağında, dilinde, şerbet senin dudağında, dilinde, arzularım kaldı vallah ince belinde, ince belinde. Yar seni sevmişim vallah Koya'nın yolundan. Yar seni sevmişim vallah Lido'nun yolundan. Hata bende değil vallah, sendedir senden, sendedir sende. Sensiz çıkıp şu yaylayı yaylamam. Sensiz çıkıp şu yaylayı yaylamam. Çok günah işledim vallah, inkar eyleme, inkar eyleme. Kız beni görünce vallah göte döndermey. Kız beni görünce vallah yüzünü döndermey. Yine benim gönlüm vallah sendedir, sende. Sendedir yar, sende. Evet, e, Çiro Hesen. Evet. Tu indi seyd geyra, tu dez de mina qeşî, dez, şey, Hüsnü Xalan, ha. Ha, ha. Şima şî zerecî. Evet. Peki, ey bol zerecî kiştî, tu kiştî? Ya, o hindi nişe. O hindi tu nişe. E. Bol. El dewamî dima. Dewamî. Winî, seydanî hakikaten zewq dana kesî, ne? Winî keyf dana kesî yanî. Ya, ha? Tu rê qise kena nika, yanî hakikaten muriga ma 150 tane mi, 150 tane kes nişe çîna ma. Ha. Kes nişe. Nê, o ayrı mesele. Ez vano ke, yanî, mesela, tu yabana geyre se, kes winî rehet kardêne ke. Yanî winî dedikodu ra dûrî. Winî kesî heyat ra zewq gurtêne ke. Yanî mesela çi var? Cigarê ma, ma de dostum. Cigarê ma, kutuya ma, tun pun, tun kaçan bir, ha, davet ma şöyle bir. Ama şimdi Türkiye'ye. Tamam, ne oldu diye kanıydı. Ha, yanî ti vanê mi cixareyî şimit, ayna, ama boş. Ayna tu doxanî mi şimit nêbeno. Tu çend serrî terk kardo cixare? 30 serrî vêşî ya, ne bileyim o. Ha? 30 serrî tu terk kardo. Çiba, serrî bin de ya, o serrî o kadar, ne oldu? Ha. O çax tu terk kard. Yanî diyelim ki tahminen ti, mesela, Allah'ım şunu sağlık et, tu caziro, tu beşin dewiş mewiş ni, çiyo, serrê tu jî tahminen estê xeyri, çiqas, çend serrî mesela ta? 95 falan. Maşallah. Tamam. Ya, ti vay serrê mar de tu, 95. Ti mesela maşallah rehet ayşe, qe nêweşîya tu çin ya. Ya, elhamdülillah. Tu nefesî mekim. Tahminen sebebî çi yo? Yanî ti buna rehet ê, yanî ti xo dîqat kenê, yoksa yanî senî yo yanî ti buna genc mendî? Galo weş lawo, zayna weş lawo. Ez çima ra bîyim siz. Ha. Çima ra ma pêro bîyim zaten. Ya, çima ra bîyim. Ha. Yanî tahmîn keno, ti mesela kimî mardimo vîşî weno, kilo geno, yağ geno, oy mirinê, ê qelb ra şinê. Ti en ağırlığı ne? Vakti kulu 65 kilo yani. Ha. 65. Ha. Ti o esto, filan loqme sabirlî yê, winî çî ra vêşî hêrs nêbenê, nermek ê vajimî. Çimkî dezê mi jî winî nermek bi, o jî pêrdê mi ra vêşî ya. Umir kard. Belkî ey ra jî fina, mardimo vêşî tayê buruse veya te sebze, ti çiçi wenê mesela? Zerzewat wenê vêşî, vajimi yanî gidayê to çiçi yo? Bi engur tamam vêşî nêwano. Tim kendî weno, tamam. Ya la engur mi wano. Engur wano. Engur demek ki faydalı yani. Engur wano. Ha, winî vazmez çi winî nê vêşî to nêwano. Şî rozî nê, kan no mam nêwano. Engur wano, no mam nêwano. Ha, tamam. To vêşî giranê gandê xo nêzawa, vêşî çî, gerçekten mardimê şişkoy îyê ro mirinê. Belkî o jî setam, yanî mardimo ke, dapîra mi vatî, dapîra mi can, vatî mardimo vêşî buruse ro mirino. Ha, a jî winî vêşî nêwano, a jî winî zayfetî, çî bî. Tabî ki sebebê sihatî moral. Ti qeçê xo ra hes kenê, ê to ra hes kenê, no jî herhalde sebebê. Yo, ke şawiya qehre ke mi şinê. Ne jew qeçê mi qehre dawo mi, ne maya qeçkan qehre dawo mi. Qet, maya qeçkan ma yanî şeş serre pîya yaşamîş bîme. Ay hona çar û çil serre qisey nêkerdî. Qet. Doğru yo, na qisa jî raşt a. Ya ban qay, Hacı Resulî jî rehmetî ê jî vatê, vatê cenîya mi mi ra bol hes kerdê, corna vatê mi hende umir kerd. Ê jî winî qisey kerd. Yanî vatê, ez, yê serê ganê piro awa bini vajena. He. Ma ne daw pêro, ma ne jewbîne qarîyayî. He. Qise bîye, ay vatê, vatê Hesen wina yî, wina. Elê ay vîyarî ma, elê ay nêkarî, ma wina yî. Doğru. Qesa no vana elê ay o. Evet, evet. Tabii, tu vatê fine rîcêra, daha nêşeno tede baş. Yo, yo, yo. Doğru, tabii. Ju deyra zazakî ci ez vajî. Ez vajî çerwene. Qismet bo se ez o ewro waştî zaxurê şêrî, la ama sey, la ama sey, la za sîna gi ama sey, la ama so, la ama so. Ay. Eşqê to rê cigera ka mi bimaso, ya bimaso, pîzê marda to bimaso, pîzê marda to bimaso. Vayê no, vayê corî, şanê no dar berî, kam kola mi cêro yena, Cigera ka mi bimaso, pîzê marda to bimaso. Bawrana mi cêro yena, cigera ka mi bimaso, pîzê marda to bimaso, pîzê dapîre bimaso. Keyna rindek şina çarî, tim lornena kozê tarî, çimê siyay veşni barî, cigera ka mi bimaso, lazirya ka mi bimaso. Ay. Qalê to çiqas vayo, pîzê feqîrîn bimaso, pîzê neçarîn bimaso, pîzê marda to bimaso. Vay. Şarî rê keyf roşano, ê ma ti vanê qayaso, pîzê marda to bimaso, pîzê neçarîn bimaso, pîzê feqîrîn bimaso. Ay. Bawrana mi cêro yena, cigera ka mi bimaso, pîzê marda to bimaso, pîzê marda